El grand-pé eyet les twois djon.nes hommes. In grand-pé, pus cron qu'in pumî, plantot des arbes dévins s' pachis. Faut-i qu'il eusse el diabe à s' corps, disin'té twois gars du village. Eh, a-t-i du bon sins à s'n âge, d' pinser si long, d' fé tant d'efforts ? Eh, l'homme, volez m' croire, quand ces arbes-là porteront des poires, il a longmint qu' vos vielles mâchoires aront sté scrépées pa les viers, et qu' vos ravis'rez à l'inviers les pichoulets et les pétotes. C'est in malheur quand on radote. Faurot qu' vos visse, tout bî compteu, aussi longmint qu' Mathieu Saleu, pour qu' vos viyisse seulmint flori vos espailleux ou vos poirîs. Si c'est co bâtir eune maison, on pourrot comprinde vos raisons. Mais vous occuper d' gardinage ! Eh, quand on arrife à vo-n âge, on n' doit pus pinser qu'au passeu, d'minder pardon pour ses pécheux, confesser ses anciennes prouesses, eyet laisser l'avenir à l' djon.nesse. L'avenir, dist-i grand-pé, tout doux, il est autant à mi qu'à vous. Certain proverbe au Borinage dit qu'on meurt ni à l'âge. D'ailleurs, pour mi, c'est in vrai plaisi d' pinser qu' pus tard, mes neveux, mes nièces pourront s' régaler à leu-n aise, et s' souveront d' mi quand j' s'rai mort, in disant que j' n'ai ni ieu tort de planter tant d'arbes à m' pachis. Mais, après tout, nous n' savons ni si vous n' direz ni co d'vant mi couquî pa-d'zous les pichoulets, eyet les mingnî pa les racines, in compagnie des moucharennes. El grand-pé avot bî raison. El pus joli des trois garchons s'a nouyî in d'allant lodjî. El deuxième n'a ni fait long feu à l' fameuse bataille de Gravelotte. Et l' troisième, co pus malheureux, s'a stran.neu in miant des carottes. C'est l' grand-pé qui les a intérrés. Et c'est li qui m'a raconteu çou que j' vous raconte aujourd'hui. Morale. Demain n'appartît à nulu.